Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Ilulissani timersortarfimmi toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqipparput futsalimi KNI Cup uanilu unamminissaq bronzekampimi treeri-nngorniunneq. Tassanilu unammisussaapput N-48 Utoqqasaat aammalu I-69 hold 1. Noah Mølgaardi apersuilaartussaavoq. Tassani aamma oqaloqatigissallugit aajunalu piareerpoq. I-69-ip sungiusaasuat Knud Fleischer, maanna bronzennanniunneq aallartilerpoq. Qanoq tassunga piareersarpisi? Tassa ippassaanikkunni arsarnerput aallartinnitsinninngaanniit allaanerulaartumik massakkut aallartikkusuppugut, ineriartorujuugatta sivisuallaanngitsumik nassaariartuaaratta. Kisianni ullumikkut piareersimanerulaarluta kikkut kikkunni paarsinerunissaat isumaqatigiissutigalugu arsassuugut. Ullut pingasut ingerlaneranni unamminerit taama amerlatigisut aqqusaarnerat arsartussat timikkut qanoq malugivaat? Malugeqaat. Tupinnanngitsumik malugeqaat, sivisunermut aamma taamatut unammiuartannginneq. Taamaattumik malugeqaat, kisianni qujanaqaaq taamaattumik aaqqissuussisoqarmat, imaallaat nikippugut, takuarput. Takuagut suut qanoq iliortariaqarnerluta. Qujanavippoq. Unammilluarisi. Qujanaq. Taavalu Nagdlunguarmiut aqutsisuat Peter Frederik Olsen, Taki. Aap. Bronzennanniunnissamut qanoq ilissi piareersarpisi? Tassa ullut siuliini arsartuarnitsitut ingerlarujussuugut. Misilittakkagut atorujussuugut. Aamma anniaateqalaaraluartut isumaqatigiippugut, unammereerluta anniaarumaarpugut. Unamminerit amerlasuut ullut ikittuinnaat ingerlaneranni aqqusaarlugit timikkut qanoq ippisi? Tassa ullumi medaljinnanniutilerpugut. Aamma taanna naatsorsuutigisimanngikkaluarparput aallartikkatta. Kisianni manna killiffipput pillugu takutitsilluarniarsarissaagut sukataarluta. Unammilluarisi. Qujanaq. Tassalu unamminermi anføreriusut aammalu dommerit Malakias aammalu Frederik Sandgren baanep qeqqani piareersimapput. Peter Frederik Olsen, N-48 Utoqqasaat anføreriat aamma. Tassa unammineq nalunartorujussuuvoq, kikkut piareersimanerunersut aammalu kikkut nukissaqarluarnerunersut taanna apeqqutaalluinnaqqissaarpoq. I-69-ikkut takutittareerpaat aamma saperatik aamma nakkariarfeqartaraluarlutik, kisianni aamma illuatungaani qasujaassutsikkut aammalu sukkassutsikkut unamminartoqartinnerulaaraat Utoqqasaat, kisianni taamaakkaluartoq misilittagartunertik atorluarlugu aamma uani bronzekampimut angullutik. Peter Frederik Taki Olsen aamma eqqaallatsiarpaa naatsorsuutigisimanngikkaluarlugu, kisianni taamaakkaluartoq bronzekampernissaminnik piareerput. Aamma takusinnaasavut malillugit Karl Rosbach ullaap tungaa arsaannermi peqataanngitsoq uani bronzennanniunnermi peqataassalluni. Maani timersortarfimmiippoq, qitimigut ippigisaqaraluarpoq tamakkersorsinnaaneranut killiliisuusumik. Aamma ukua tupinnanngilaq isersimaqqaartussatut toqqarneqartut taakkuummata Peter Frederik Olsen, Anders Kortsen, Karl Rosbach aamma Søren Kreutzmann. I-69-ip isersimaqqaartui Thomas Geisler, Kaaleeraq Mathiassen, Ole Karl Jensen, Atti Frederiksen, målmandigaluat Markus Jensen. Nagdlunguarmiut målmandigivaat Aksel Siegstad, ulluni siuliini aamma ajunngivissumik arsaqattaartoq. I-69-ikkut arsaanisimmassuk, N-48 Utoqqasaat. Arsaq aallarti. Soorluuna unamminerup siulianiit eqqissisimanerulaartoq uku aallartinnerat. Aamma imatut pisoqassagunarpoq. Tunniut. N-48 Utoqqasaat. Oj, soorluuna strafferlutik. Atti Frederiksen. Aajuna. Singernermigut annerpasippoq, aajuna arriillisinnera takussavarput. Tassa baanip illuaniit illuanut qaangeraalaariarluni naallerneqarami feltip iluani taamaattoq nammineq tigussallugu. Sekundit 45 ingerlareeginnartut, I-69 siuarnissaminut periarfissaqarpoq. Atti Frederiksen isertitsivoq. Målit qeqqanupajaaq inissiinnarlugu. Tassa målmandit amerlanerit saamiata tungaanut imaluunniit talerpiata tungaanut nikeriareertaramik, tassami isikkamik arsaannermi arsaq sakkortuumik isimmineqaraangami illuatsuup tungaanut arlaannut misiliinngikkaanni målmandimut angumeriuminaatsorujussuusarami, taamaattumik qeqqanoorluinnarpaa. Sinaatungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Atti Frederiksen siumorigaluarpoq iliminillit nisaqarani. Tassa Knud Fleischer aamma eqqaallatsiarpaa isumaqatigiissutit tungaatigut allannguilaarlutik aamma immikkut arsartut ataasiakkaat paarinerussallugit isumaqatigiissutit taakku allannguutaalaarput, kisianni soorluuna arsartariaaseq taannaaginnaraluartoq. Isertillugulu. Thomas Geisler isertitsimmat, I-69 hold 1 maannakkut marloraarpoq, minutsi ataaseq sekundillu 40 ingerlareeginnartut. Arsamik ingerlatsinertik arriillisinnaveersaarsinnaagunikku taanna I-69-ermiut periarfissarisinnaavaat. Ukuli misilittagartuut marloraarfigitikkaluarlutik aamma eqqummariffigineqartariaqarput, angummateqqeriaannaapput. Suu. Aajuna Søren Kreutzmann isertitseriaraluarpoq, målit uniulaarlugit. 2 minutsit ingerlareeinnartut I-69 marloraqqallutik siuaqqapput, N-48 Utoqqasaat suli isertitaqanngitsut. Piffissaqarluarput suli N-48 Utoqqasaat unamminermut uteqqinnissaminnut, aamma aatsaat unammineq aallartippoq. Søren Kreutzmann orlutinneqarmat Nagdlunguaq arsamik aallartitsisanngortinneqarpoq. Arsaq suneqarani isuata tungaanut animmat maannakkut Markus Jensen siumoorujoq, Mikkel Mannarsi saksesparkeriassalluniugunarpoq, piareersaleruttortoq arsaq akimisiallanneqarpoq. Kasper Sivertsen aamma isimmitsillaqqissukasiuvoq, ungasianinngaanniit misiliigaluarpoq. Peter Frederik Olsen, Anders Kortsen. Taanna Nagdlunguup utoqqasaartaasa atortorujussuuaat, arsartoq ataaseq siornga tungaanut inississinnarlugu taanna aqqusaarlugu periarfissiuisarneq. Suu. Anders Kortseniunngikkaangat aamma Taki taamatut inissinneqartarpoq. Anders Kortsen isertitseriarnissaanut periarfissaqarpoq. Assersuisorli eqqoramiuk. Aallarteqqippaat Søren Kreutzmann. Isertinngilluinnaqqissaarpaa. Minutsit sisamat ingerlareekatapput. Qanoq innersoq kia siulliuffigissanerpaa. Ulloriaq Møller periarfissarsiorniaraluarpoq. Tassa. Timi atorneqangaatsiarniarunarpoq uani unamminermi. Ukua Nagdlunguup utoqqasaartaasa taanna aamma ilisarnaataasa ilagivaat, inuusunnerugallaramilli timi atungaatsiarlugu. Ammaluusertillugu. Soorluuna Søren Kreutzmanni selvmålerunartoq. Aap. Aamma arsaq sakkortuami. Aajuna. Kasper Sivertsen. Aap, Søren Kreutzmannip arsaq kingulliulluni eqqorpaa. Kaaleera. Taamaattoq Kasper Sivertseniussagunarpoq isertitsisutut nalunaarutigineqartoq. Minutsit arlaqanngitsut ingerlariinnartut. Oqangajappunga inupiluuserneq. Kisianni unioqqutsitsinerit kisinneqartut pingasunut killereerput. Inupiluuserneq. Kasper Sivertsen, kingumukanneq, Mikkel Mannarsi Flymut. Akorsimasinnaagaluarpaa uani. Målimiittuusup. Soo, ingerlatiinnarluguluunniit. Soo. I-69-ikkut aallartilluaqaat målit pingasut. 5 minutsit 30 sekundillu ingerlareersut. Søren Kreutzmann arsamik aallarussivoq. Nortafoo utoqqasaani. Suli periarfissarsiorpoq. Arsamik illersuillaqqippoq assut. Soo. Karl Kreutzmannimut tunniullugu, Karl Kreutzmannimulliaasiit angutaa aamma ilaatilaarluarpoq. Karl Rosbachimut tunniullugu. Tassa. Anders Kortsenerpaa. Tassa misilittagartuugami aamma attorneqatallannini atorluarpaa. Aajuna. Målinut qanippoq. Soo. Søren Kreutzmann, Jonas Fleischeriluunniit. Anders Kortsen målingajalluinnarpoq. Qutsiakkut. I-69 saksesparkeriaraluarlugu. Niklas Pedersen misiligaluarpoq. Iluatsinnaguli. Qeqqanoorneqartoq iluatsingajalluinnaqqissaarpaat, Ole Karl Jensenip qeqqanooraa. Karl Rosbach. Anders Kortsen. Kusanavissumik tunioraatereerlutik arsaq sinaanut anivoq. Saksespark. Kalaallisut oqaaseq qanoq nassuiarneqarsinnaava? Eqqaamaqqissaanngilara taanna qanoq oqaasertaliunneqarnersoq, ulikariutigaluni isimmitsinertut taaneqarsinnaalluni. Soo. Tassa saksesparkiuneranut pissutaavoq qiuutitullusooq nissut paarlaakkiartuaarlutik ingerlasarmata, taamaattumik taanna taaguuteqartinneqarpoq. Jonas Fleischer. Tamaviaangaatsiarput tamarmik. Arsap. Søren Kreutzmann. Qarnissaa. Isertillugu. Søren Kreutzmannip uani unamminermi isertitaa siulleq. Nagdlunguarmiut isertitaat siulleq. Taamaasillutik målinik ikiassutaasut marlunngorput. Minutsit arfineq-pingasut ingerlareersut. Søren Kreutzmann. Assersorneqarnermini. Nortafookkut arsaq sinaaniit aallartissavaat. Jonas Fleischer. Benny Fleischer maannakkut isertinneqarsimavoq. Karl Rosbachimut tunniullugu. Qujanartumik Karl Rosbach immaqa qitini anniarigaluarlugu. Takussavarput una unammineq naammasseriarpat qanoq ikkumaarnersoq. Takipoqarneratut unamminerup naammassippat kingulliummat anniarniartut anniaarumaarput. Soo. I-69-ikkut sukasimaajallattaqattaarput. Kasper Sivertsen periarfissarsiorpoq. Kasper Sivertsen. Tunisaqaranili. Tassa aamma arsamik tigumminngitsut nikerarnissaat pisariaqartarami. Team timeout, Nagdlunguup utoqqasaartaanit piumasarineqarpoq. Atu tusaalaariartigu taamatut minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut kissaateqarnermi suut eqqartorusussimaneraat. Saartut tattaarluta. Utsilaarangua iaaterusaalaarluta. Imaat. Ai, Uanga. Forsvari siulliutilaartigu. Aap. Siumut eqqarsarnata. Aap. Mileqqaarlugu aatsaat siumut. Taanna angribi nammineerumaarlugu. Suu. Tunua ataatsimoorniartigu tamatta ataatsimooqqissaarluta. Suu. Oqaluutiginnginnakku taama. Oqaluutiginnginnakku kia kina. Ila. Suu. Akeqqangaalaqqagatsigit, attorlugit. Suu. Suu. Aamma. Tassa taanna eqqartugaat paasinarluarpoq, assersuineq taanna inissilluartariaqarami minutsit arlaqanngitsut ingerlaneriinnaanni isertitsiffigineqarnikuugamik malittuinnapajaanik, taamaattumik måli saaminni, målimik saavanik illersuineq taanna inissilluariarlugu sinneragooq nammineq aaqqissaqqaarpoq. Suu. Karl Rosbach. Aamma kukkuallaannginnami unammineq sivisunngitsoq iluani I-69-ikkut pingasoraarput sukkasuumik. Aamma assersuinerlunni peqqutaalluni. Uani unamminermi pingajussaa inupiluuserlutik. Taanna oqaaseq imanersuutilaartariaqassavarput. Tassa suu. Unioqqutitsinerit pingajuat pivoq. Kasper Sivertsen. Siumooravoq anginersartik Thomas Geisler. Tuneriarnerpaa imaluunniit iserteriarnerpaa. N-48-kkut allatut qanoq iliuuseqarsinnaappat. Tassa angummateqqissagunik. Karl Rosbach eqqartugaatut I-69 isertitsisinnaveersaartariaqarpaa, taavalu arsaq tigugaangamikku sukkassuseq taanna aqussinnaasartik atorlugu. Tunioraasinnaagunik suli angummateqqissinnaalluarput. Suu. Ole Karl Jensen iluatsitsigigalluinnartussaavoq. Tassa taanna iluatsilluartagaat aamma atorluarsinnaakkutsooraluarpaat saavaniittumut arsaq ingerlateqqillugu. Taamaalluni sinaaniittut arpaqataalluni tunisassanngorluni. Taamaallutik sukkasuumik amerlanerussuteqalersinnaallutik. Søren Kreutzmann. Sakkortusillattaavoq arsartut naammagittaalliortarnerat. Pimooruttorujussuugaat soorunami bronzennanniunnerummat. Suu. Kisianni tassa dommeri siggareeraluarpoq. Søren Kreutzmann. Liilikku eqquinnarlugu. Tuneriagaq ilumut arsap tungaanut isiginersoq aamma qulakkiigassaasarami Thomas Geisler tuneriarneqaraluarpoq tununngasoq. Paul Gustav Olsen, Anders Kortsenimut. Atti Frederiksen assiilluarneratigut. Kasper Sivertsen. Søren Kreutzmann. Arsaarneqarlunilu Søren Kreutzmann. Markus isertinngitsuulaarlugu. Jensenip asserluavippaa uani periarfissarujussuaq. Aajuna. Atti Frederiksen. Isertillugu. I-69-ermiut. Sorleq una isertitsisuusoq tassa Ulloriaq. Suu, Ulloriaq Møller. Uani unamminermi isertitat sisamaat isertillugu. Tassa arsarneq sakkortusiartuaarpoq. Aamma tupinnanngitsumik N-48 utoqqasaat ajugaarusupput, aamma sungiusimalluarpaat ajugaasarneq taanna timersortartuunerminni. Minutsit arfineq marluk sekundit 30 amigaataasut. Sinaatungaaninngaanniit I-69-ermiut arsamik aallartitsipput. Mikkeli Mannarsi periarfissarsiorpoq, ungasianinngaanniit måli toqqaarluarlugit isimmillualaavikkaluarpaa. Aana isertitsaarsa. Aammalu periarfissaq isertillugu. Kaaleaq Mathiassenimut. Kaaleaq Mathiassenip uani unamminermi isertitaa siulleq. I-69-ermiut isertitaasa tallimaat. Minutsit 13-it ingerlareersut. I-69-ikkut målinik sisamanik siuaqqalerput. Eqqaaneqareertutut bronzekampimi arsaq anigaangat unitsinneqartartussaanngilaq, aatsaat dommerip. Dommeri noqqaappat taamatut. I-69-ikkut marluullutik siuaqqapput, aammalu imminut inersittuulaarluni. Suu, tunniuteriarneqartarami toqqaarsivallaannginnami, taamaattumik Kaaleaq Mathiassenimut arsaq aqullualissallugu ajornakusuulaarami. Mikkeli Mannarsi siumut Kaaleaq Mathiassenimut. Atti Frederiksen. Unamminerit aallarniutaasut ingerlaneranni Nagdlunguup utoqqasaartai aamma I-69 imminnut unammipput. Tassani unamminermi Nagdlunguup utoqqasaartai 3-2-mik ajugaapput. Takussavarput una unammineq allaanerusumik naammassineqarumaarnersoq. Ulloriaq. Niklas Pedersen. Suli periarfissarsiorpoq Anders Kortsen. Naallerneqarpoq. Uani. Piaarinngikkaluarpoq nalaatsornikkut. Una naallertinnerani kiuneqarami aamma nateq tutinerlioramiuk Anders Kortsenip. Tamarmik pingasoriarlutik unioqqutitsipput, taamaallutik 5 minutsit ingerlanerani pingasoriaq unioqqutitsisoqassagaluarpat holdi ataatsimi straffemik naleqassaaq kingulleq pingajussaa arfinilissaat. Aammalu I-69-ikkut amerlanerussuteqarlutik. Niklas Pedersen. Isertitseriarnissami periarfissarsigaluarpoq. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Niklas Pedersen. Ola. Pakasangajalluinnaqqissaarpaa. Team timeout I-69-imit piumasarineqarpoq. Hej, allannguunngivillut ingerlassuugut ingaasa. Nukigut taakkua takutiinnarlugit ila. Yay. Fem. Trænerigaangami imaanasarput taakku imaalillutik. Aqilermagu peerama siulliullugit. Ai, taanna. Psykikkut ajuaqqaungassorujuk. Kammalaat, sakkortunerussuugut. Hjørneangisara. Imaattussanngilagut, tunuarsimassanngilagut. Hjørnet misililaartigu. Hej. Ai, ai, tunilitaanni. Sakkortoo, aa. Sisarmi silikkaluarakku. Massakkut sakkortuunnginnami. Hej. Ora. 25. 25. Hej, 25. 25. Suu, tassa uani Knud Fleischer timeouternermini annertuuneq eqqartuinngillat, kisianni allannguerusugatik taanna aamma pissutissaqarluarpoq. Arsarnerat ajunngitsumik taasariaqarpoq. Periarfissatik atorluarpaat I-69-ikkut. Illuatungaanili N-48 utoqqasaat taakkua allannguisariaqarput uteqqinniassagunik unamminermut. Peter Frederik Olsen maannakkut isersimaqqilerpoq. Iliminullu tunisissarsiorluni tunniuteriakkani iluatsinngilaa. Jonas Fleischer arsamik illersuilluarpoq. Powerplay atoqqinnialerpaat. Jan Kortsen maannakkut isersimatippaat. Målimiittuusoq Axel Siegstad anisikkallarlugu. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. Taamatut powerplayerfigineqarnermi siuarniarsarivallaarnaveersaarnissaq I-69-ermiunut pingaaruteqarpoq. Ataatsimik suli ikinneroqqilissagunik powerplayerfigitillutik isertitsiffigineqarnissamut periarfissaq annertunerulersinnaagami. Teqeqquaninngaanniit aallartitsipput. Jonas Fleischer misiliigaluarpoq. Paul Gustav Olsen. Frisparkertinneqarpoq. Aajuna arriillisinnerani takussavarput qanorpiaq pisoqarnersoq. Aajuna. Frisparkiugunanngikkaluarpoq. Tassa unioqqutitsinerit sisamassarigaluarpaat, kisianni suli dommeriniit taamatut oqaatigineqanngimmat. Taanna ilanngunneqarpoq. Taamaalluni marloriarlutik unioqqutitseqqissagunik arfinilissaanik straffertussaassapput. Jan Kortsen, Peter Frederik Olsen. Aammalu sakkortunaarlugu. Sakkortorujussuanngitsumik arsaq aqulluaannarlugu uani immaqa iserteriarsimasinnaagaluarpaa. Karl Rosbach periarfissarsiorpoq. Aammalu Atti Frederiksen isertillugulu. Atti Frederiksenip uani unamminermi isertitaasa aappaat, taamaasillutik I-69 hold 1 arfinileraarput, Nagdlunguup utoqqasaartai uani unamminermi maannamut ataaseraaqqasut. Peter Frederik Olsen. Søren Kreutzmannimut periarfissangaatsiarsuaq pigaluarpoq. I-69-ermiunit arsaq attoqqillanneqarsimavoq. Aamma saartillutik. Saartikkaluarput. Søren Anders Kreutzmann. Kortsenili uteriiserpoq. Niklas Pedersen periarfissarsiorniaraluarpoq. Atti Frederiksen aamma ulapippallaartoorluni. Minutsi ataaseq sekuntillu 20 amigaataapput muminnissamut. Tassa massakkut suli siusippallaarpoq oqassalluni I-69-ikkut bronzinnannissaanut, kisianni periarfissagissaarput målinik tallimanik siuaqqallutik. Muminnissamut minutsi ataasiinnanngortoq. Karl Rosbach. Jan Kortsenimut. Tassa ilaatigut puigortoorneqartarami dommeri iliuuseqanngippat susoqanngitsutut ingerlaannarnissaq taanna pingaaruteqartarami, dommeri pivallaarlugu sillimanngitsoornermi allaat tamanna kinguneqarsinnaagami. Peter Frederik Olsen, taki. Anders Kortsenimut, Karl Rosbach. Sekundit 20 amigaataapput muminnissamut. I-69-ikkut aallartinnertik nuannarilluinnassavaat, taama tusiuaqqanertik iluarisimaarlugu. Tassalu mumipput, I-69 hold 1 arfinileraartoq Nagdlunguup utoqqasaartai maannamut ataaseraartut. Tassa, tassa massakkut Noah Mølgaard apersueqaqqilaarnissaanut aamma piareersariartorpoq. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.